कि एक नगरी के मायने कोई मजदूर आदमी मजदूरी करतो। तो वो मजदूर है जो होच्यो कि इयां तो आपां कमाई करां, रोजीना पैसा उपड़ जावे, भेळा हुवे कोनी। काले आपणे टाबर टिंगर मोटा हुवे जणा टाणो आ जाए, कोई शादी ब्याह आ जाए, पैसा की जरूरत पड़ी, तो कांई करां? तो वो मजदूर आदमी या विचार करियो कि आपां इयां करो, रोजीना की कमाई हुवे नी, बींके मांयनूं कीं ना कीं थोड़ो हिस्सो है जिको जमा करबो करो। तो कांई है कि वो जमा करां ना, जरा आपणा टाबर टिंगर है जका ब्याह वाला हुसी तेने कुछ ना कुछ थोड़ी पूंजी आपणे भेळी हुई जाए। अब वो मजदूर आदमी कांई करियो, गांव का एक सेठ जी हा, बां सेठ जी ने जार कियो कि सेठां, मैं तो कमाई करूं जकी इयां ही उपड़ जावे, खर्चो हो जावे, बचे कोनी। म्हारे भी टाबर टिंगर है, काले बड़ा हो जाए, शादी ब्याह आ जाए, पैसा की जरूरत हुई। ए आ तो म्हारूं भेळा हुवे कोनी, हूं रोजीना की कमाई करूं नी, जकां मांयनूं बचत हुई जकी थां कन जमा कराऊं। म्हारे टाबर ब्याह वाला हुवे नी, जर थे मन पाछी एकठी दे दीजो। तो सेठ जी कियो, बढ़िया बात है भाई, तू जमा करा दिए, जके दिन मांगी नी, बीं दिन थारा जत्ता म्हारे कन जमा हुई जका पैसा मैं तन पाछा दे दियूं। वो दोन्यां की बात होगी। अब वो मजदूर कांई करे, जो भी पैसा कमावे, बचे जका जार सेठां कन जमा करावे। इयां करता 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 बींका टाबर टिंगर बड़ा हुया, शादी ब्याह को समय हुयो, जरा वो मजदूर आदमी गयो सेठां कन और जार कहे, सेठ जी, अब म्हारे पैसा की जरूरत है, क्योंकि म्हारे टिंगर अब बड़ा होग्या टाबर, अब शादी ब्याह है। सेठ जी के मन में पाप पड़ गयो। सेठ जी नटगो, बोले, रे हूं तो तन जाणूं ही कोनी, रिप्या पड़ी है तने। मैं तो देख्यो ही तन पहली बार हूं, पैसा और कठे। अब थान ठा, बो गरीब आदमी केवे तो केवे कुण, बींकी माने कुण? गाम में कह दियो कि मैं हेठां कन रिप्या जमा कराया तो लोग हंसे, बोले, थारे दाणा का ही फोड़ा पड़े, हेठ तो करोड़पति है। ए थार कनूं र हेठ कोई उधारा रिप्या थोड़ी लेवे। बोला, ये मजदूर आदमी, गरीब आदमी विचार करियो, रे आपां तो उल्टा फंसगा, पूरे जीवन की कमाई है जकी गी परी, अब करां कांई? बोले, अब तो एक ही चारो है, जे राजा आपणी बात हुणे नी, तो आपणे न्याय हुई सके नी, बाकी तो आपां तो मारिया गया। अब बो लाई गरीब आदमी है जो कठोई कठोई कुछ न कुछ उकरास लगायो, उपाय करियो और राजा हूं मिलियो। जार राजा ने आपकी बात बताई, बोले, राजा साहब, म्हारी तो आ हालत हुई है, जीवन के 20 साल की कमाई है जकी हेठ जी ले ली, नटगो, मना कर दियो, बोले, मैं जाणूं ही कोनी। अर म्हांके आछी तरह हूं बात हुयोड़ी, मैं कियो, हेठां थां कन जमा करूं, म्हारे टाबर पाछा शादी ब्याह वाला हुवे जणा देणा पड़ेला, जरा हेठ जी कियो, दे दियूं। अर अब म्हारे जरूरत पड़ी, मांगण ने गयो, जरा हेठ तो कहे, मैं तन ओळखूं ही कोनी। बापजी, थे ही म्हारो न्याव करो। राजा कहे, आ तो छोटी बात है, यांके वास्ते पंचायत में बैठा उड़ी रे, कोई शोभा कोनी दे। आ तो एक नॉर्मल बात है। मजदूर कहे, थाने मोटा लोगां ने नॉर्मल लागे, म्हारी ढाणियां उठगी। हां? राजा कियो, तू टेंशन ही मत कर, काले सुबह मैं सवारी पर निकलूं, नगरी के मायने भ्रमण करूं मैं। जो बा सेठ आली दुकान आवे नी, बीं चौराहे के ऊपर तू आगे तैयार खड़ो रही। राजा, बीं सेठ जी आली दुकान के मुंडागे म्हाणो रथ आवे नी, बीं टाइम तू खाली इयां करी, रथ पर चढ़ म्हारे लारले छेड़ खड़ो हुई जी। अर बे बाजा बाजी, ढोल नगारा धूम धड़ाका बाजी, जो लोगां न हुणीजे है को। तू कीं मत करी, खाली म्हारे लारे ऊभ जी, अर ऊभो ऊभो झूठा चाहिए होठ हलाई, इयां करबो कर। हुणीजे बठे केंगो, अब डीजे बाजे, तोरण माले बरात जावे, जब ठंडा है, भले होठ हलाओ और भले बोल दो भाई, एकरीसा ही हुवे। हुणीजे है कोई। राजा कियो, तू खाली होठ हलाई दो एक मिनट। अर पछ थारो उतर जातो रही, थारो न्याय हुई जी। मजदूर कियो, ठीक है। अब सुबह राजा की सवारी निकली, गांव के मुख्य मार्गों होते हुए सेठ जी वाली दुकान वाले चौराहे पर पूगी। अर वो मजदूर खड़ो, वो जार राजा के रथ पर चढ़, राजा के लारले छेड़े ऊभगो। अब ढोल नगारा बाजे, पूरे गांव का हगळा हक्का बक्का होगा रे, ओ तो भाटा फोड़ने आलो आदमी राजा के। अब बाजा अर नगारा बाजे जोर जोर, वो कांई करे, लारे ऊभो झूठो ही राजा कानी मुंडो कर कर होठ हलावे। जण इयां लागे जण दोन्यूं बातां करे। दो एक मिनट में होठ हलाए, लुर हेठ जी की नजर पड़ गई, बोले, रे मौत आएगी। ओ तो राजा को खास आदमी, ए तो दोन्यूं अत्ता हत्या करेगी। अर ओ तो ठीक रियो, भलो आदमी है, जणा आपणी शिकायत कोनी करी राजा कनै, शिकायत कर देतो तो राजा घाणी पीलतो। अब ई आदमी नै आपां नै ध्यान राखणो है, राजा आळा रथ ऊं उतरता ही ब्याज समेत रुपया पाछा देणा, नहीं ओ मरा देलो, काले कह देलो राजा नै। अन्नूं वो गरीब आदमी राजा रे रथ ऊं हेठो उतरियो। अर सेठ जी नौकरां नै भेज्या, बोले, बीनै बेगो जाओ अठै बुला। नौकर गया, बोले, थानै हेठ जी याद करिया है। वो मजदूर आदमी गयो, बोले, हेठ जी मन्नै याद क्यां करिया, आपणै तो कीं जाण पिछाण ही कोनी। हेठ जी कहे, बातां में मसकरी करे, जाण पिछाण क्यूं कोनी, 20 साल का थारा रिपिया मारै कनै पड़िया है। मजदूर कहे, हेठां, थे काल तो कैयो मैं जाणूं ही कोनी। बोले, बा काल वाली बात काल ही गई, बीनै छोड़ दे। आज की या बात है कि ए तो है थारा रिपिया और ओ है थारो ब्याज। ए थोड़ाक मारी तरफ सहायता के रूप में। पण तू बापू अबके राजा कनै जावे जरां मारो नांव मत ले। मजदूर मन ही मन होचो, रे देख कती ताकत है। राजा के लारै खड़ो होणा हूं आपणी मजदूरी 20 साल की 1 मिनट में आयगी। और जे राम जी के लारै खड़ा होग्या तो आपणो जीवन सुधर जाय। भाई, एक मोटे आदमी कनै खड़ो होते ही आदमी का काम निकल जावै। देख लेणो, कोई मंत्री हुवे, कोई एमएलए, एमपी हुवे, आपां यां बां कनै फोटो खींचाणा, आखो दिन ऊबा रो तो पुलिस वाला हाथ कोनी आड़ो, फायदो कोनी कांई। तो जरां आं हगळा ऊं मोटो तो वो राम जी है, वो परम पिता है, जे बींके हारै ऊबग्या जणा तो जीवन में आनंद ही आनंद है, कमी ही कोनी। तो क्या करे, सज्जन आदमी को अत्तो प्रभाव है कि चोखे मिनख कनै तो खाली ऊबा नी तो ही आपणो बिगड़ियोड़ो काम बण जावे। अर जे चर्चा कर ली हुवे तो न्याल हो जावां। ए वास्ते दरियाव जी फरमाया, दर्शन के आडा सहस पाप, प्रसंग के आडा लाख, अरे सुमरण के आडा करोड़ है, जन दरियाव की है साख। बैठां, कतो ही समय मिले तो हांतरे मिनख कनै बैठणो, चर्चा करां तो कोई सज्जन पुरुष से चर्चा करणी। और यदि आपां कोई की सलाह लेवां तो कोई विद्वान महापुरुष, ज्ञानी, कोई संतां की, कोई बड़ा बुजुर्गां की सलाह लेणी, जो जीवन में आपणो फायदो करे। हैं? फालतू लोकां की सलाह लेवड़ी हुवे नी, ढाणिया उड़ जी। के लेणा देणा ही कोनी। हैं? अब खोजी में थोड़ो वजन रहे नी, जणा लोगड़ा आई सलाह दी, बोले, बी होटल में हालां के बठै हालां। क्यूं, बां नै तो डाकण नै काळजो दिखे जी, खोजी में भार दिखे। महापुरुष सलाह हमेशा आई दिया करे कि भाई जीवन में फायदो क्यूं, आपां नै मिनखा तन क्यूं मिलियो? ओ बड़ो रतन अनमोल है। भगवान के बाद में सबूं मोटो अवसर है मिनख। और के तो राम जी काम करे, अर राम जी के बाद में के कोई चोखो काम करे जो मिनख करे। मिनख की जिम्मेदारी। गायां भैंसियां की, आज आपां कहवां भाई गाय की रक्षा करो, तो मिनखां नै ई कहवां ना। अब अरे रोजड़ां नै भेळा कर आपां मीटिंग करां के थे गायां की सेवा करणी है, थानै हरम कोना आवै, बेशर्मां, तो बे कांई करी? अरे बे तो जानवर है, बांकी तो कोई जिम्मेदारी कोनी। मिनखां की जिम्मेदारी है कि वो जीव की सेवा करे, वो आव भगत करे, कोई को आदर करे। माँ बाप की सेवा की जिम्मेदारी मिनख की है। कुत्ता नै तो कोई कोनी केवै, हमझावै तो कोनी के थे गुवाड़ में ही पड़िया, माँ बाप की सेवा कोनी करो। क्यूं, बांकी जिम्मेदारी कोनी। 84 लाख जूणी में केवल जिम्मेदार है जणा मिनख है। ई वास्ते आपां मिनख आळा काम करां जणा मिनख है। हैं? नींयां हुआ रे नी, भूसे जगह बनावेला हुआ, कीं लेणो न कोई देणो। आज नी हर चीज मिले, कतो आनंद है मिनखा जन्म। जा चीज की जरूरत पड़े, बा सब मिले। और परतंत्रता है जणा मिनख के अलावा दुनिया में सब परतंत्र। कोई लेणो न कोई देणो, सर्दी, गर्मी, बरसात, देखो उबाणा फिरे, उघाड़ा फिरे, कोई धणी धोरी कोनी, भूखा मरे तो कोई धणी धोरी कोनी, तिसा मरे तो कोई कोनी। आज मिनख के सब कुछ है। अतो आनंद होते हुए भी यदि आपां मिनख आळा काम नहीं करां नी, जणा तो आपां, कहणा को मतलब, वो भाटो बार मातो मानणो। और बींको भलो कोई कोनी करे।